Шумбратада, кельгома ялгат, летфтаса: мархтонт мокшень блогерсь, тинь мокша ялганте Оксана Белкинась. Те кизоне, Од кизонь ваймама шитнень меле те васенце видеоблогсь. Саты ваймосемс, эряви сяда курок нефнемс тейнть, мезьса мокшетненди, нефнемс, мезьса эряйхть мокшэрзятне. Кепотьксонди, тяса, Саранскяйса. Течи 26-це январсь, и Саранскяйса Эрьзянь лемса музейса панжевсть мянь кафта выставкат. Фке выставкась Никас Сафроновть, тов минь щас и суватама, ва те Эрьзянь лемса музейть главнай зданиязонза. А сяльде тутама нинге фке выставкас, ну, нинге фке выставкас, конац тяфта же мялень салай. Ялгат, вага минь и Эрьзянь лемса музейса, тяса Никас Сафроновть экспозицияц. Тинь нейсасть, да, картинада пек лама, и тяфтама кода шобда обстановкась, картинатне валдоптовихть, и тяфтама мазы музыка кода на фоне моли. Никас Сафроновсь Россиянь заслуженнай художник, сонь юронза молихть Мордовияста, кстати, Кочкуровскяй районцта. Мордовияса, тяса Саранскяйса, сонь выставкац панжсеви аф васенцеда, улема, монь койсон, колмоцеда. Тяса те разне 55-ть маласа работада. И синь весе тифт эрь кодама, портрет, живопись, пейзаж и стак тов, эрь кодама формаса. Вот. Ломаньда течи, выставкать панжема шистонза, кржа, сяс мес эпидситуациясь, но журналисттненди вага мярьгихть самс. Мон щас тейнть аф ламода нефтян, сонь работанза афкукс пек интереснайхть и пек салайхть мяль. Экспозициять лемоц «Меняя реальность», и ваномок те картинатнень, афкукс, бта аф шарьхкотьсак, кодама пингста синь тифт и кодама пингста синь лемть. Кепотьксонди, ва те. Ну и стак тов, стак тов, лама-лама лияда. Никас Сафронов кочказень те картинатнень ётай векть песта сявомок и 2019-це кизоти самс. То есть, ну, достаточно оцю тяфтама пингонь промежутка. Сада, выставкась аньцек панжевсь и кармай ащема Эрьзянь музейса, главнай зданияса. Ялгат, а те Наталья Николаевна Челмакина, Эрьзянь лемса музейса покоди сотрудник, цебярь мокшень ломань. Наталья Николаевна, аф ламода те экспозициять колга, аф ламода художникть колга. Сонь ведь юронза Мордовияста, тяфта? Юронзон колга мон тейнть точна аф азса, но азса сянь колга, што те содавикс художник, сон лувондови сембодонга известнай современнай художникокс по опросам, и сонь творчестванц уже аф весть нефтеме музейса. Те уже колмоце экспозициясь. И каждай раз минь нефтяма од произведеният. И те экспозицияти сувась 50-да лама работа, и синь тифт эрь кодама кизоне. И тяса ули ранняй сонь периодоц и последняй работатне, но те экспозициясь минь, конечна, ваномок и выставочнай залть лангс, шарьхкотьсаськ, што сон илякс нефтьсы искусстванц. Тяса и работасть дизайнерхне эрь кодама, и дизайнерхне по свету, ванцасть, кода подсвеченайхть сонь произведениянза. Тяса и современнай технология используется. Сон уже искусствась расширяется, аф только картинатнень эса нейсаськ, а вага тяфта стенатнень эса инсталляция, видеоарт. И мон арьсян, што те выставкась пек современнай, интереснай, и зрительхне, конат сайхть, конечна, муйхть эстест од впечатленият, потому што тяса лама ломаньда работасть, штоба тиемс те выставкать тяфтама оригинальнайкс и тяфтама выразительнайкс. Ялгат, ваннода, кодама интереснай мультимедийнай проекторсь тяса. И картинатне тяфта потмоста валдоптовихть, кода бы мярьгат, што те валдсь потмоса. А на самом деле тяса улихть ва тяфтама кода лампочкат, тоста валдоптыхть, проста синь специальнайхть. Мон арьсян, те экспозициясь цебярь кепотькс, кода должен улемс выставкатне те пингть. Ялгат, а минь мольхтяма сяда тов, течи шись козя выставкаса, и Никас Сафроновть выставканц башка минь тени саме Мокшэрзянь народнай культурань музейти, и вага тинь нейсасть сонь фталце пяльксонц, коса сувсихть ломаттне. Течи тоса панжеви пек цебярь выставка, конань лемоц «Тёплая сказка». Можна мокшекс мазыста ётафтомс «Лембе ёфкс». Суватама, ванцаськ, кодама те выставкась. Для вас. Добрый день, дорогие друзья, участники. Республиканский дом народного творчества. Ялгат, а те нинге фке мастерица, Кочкуровскяй аймакста, да? Кочкуровский район, село Сабаево. Сурвеле. Сурвеле. Валентина Ивановна, да? Валентина Ивановна лемем монь. А те тинь кодасть? Мон весе тейнесынь, мон лама кодан и лама викшнян, и всякое имеет. Делать нечего монень. Мон сыре бабан, 82 года монень уж ульнесь, 83-й год. И вот от нечего делать. Ну, мон моран, дак ишта тон не думай. Мон Сабаеваса, «Сурань зорева» ансамбляса 20 лет, тенян, мон солисткан. Моран. А тяда башка мезеньге кодаде? Тевага тени? Нет, у монь это, вана ёлочной игрушкам тоса улить, тоса вана овтынем улить, а вана покш покрывалам тоса ули, табуретка ланга, покш теням, табуретка ланга кайсемат тесат. Вечкан, мон явшесынь, мон, теня, рукоделие вечкан, а куда сынь, вместе тенян марта. Покрывала кодан. Монь ведь, монь вете жабам, кавксо нуцькам и вейксэ правнукам мик. А умок те тевса ведь, да? Мон с детских лет вечкан кодама. Мон эрзянь панар эстень викшнинь, весе пулайтнеяк, косынкатнеяк, рукаватнеяк, весе мон стакшнинь, вечкан мон кодама. А тяда инголе коса работаде? Вообще-то мон роботань Сабаеваса, 10 класс кончинь, тонавтнинь, мирденень лисинь тоса, колхозса роботань, мейле туинек Саранскоев, Саранскойса роботань кондитеркс 41 год. Мон торт теинь, прякат панинь, голединой. И моратада? И моран. И кодатада, и Да, да. И Сабаевав якан, тесэ теня, ансяк свободной времане, моран ансамбляса пек ламоксть, монь телевиденияса ламоксть невтнемизь, «Шумбрат, Мордовия»-са ламоксть моринек. Да, мон вечкан морама. Пек, да. Ялгат, а тя Светлана Денискина, мокшэрзянь народнай культурань музейса покоди, сотрудник, и просто цебярь мокшень ломань. Света, аст аф лама тя выставкать колга, сонь лемоц «Тёплая сказка», и сон афкукс пяк тёплай, мокшекс мярьгомс лямбе, суват кода куду, коста сявовсть вага сембе эсь кодафне. Мастерхне лама районста састь, да? Да. Мастерхне састь. Шумбратада, кельгома ялгат, пяк карматама минь учемонт тинь выставканьконеса, но и тяса действительно пяк лама тяфтама лямбе вещада, лямбе товарда, и сяс выставкаське лемдеф «Тёплая сказка», а лямбе валсь эрь ломанти сонцень смысланц тя валти сувафни, кати-кинди тя лямбе пледт, сарафатт, кофтат, кати-кинди лямбе атмосферать тиенцы кати-кодама кружевной салфетка красивай, акшет, тюжат, кажнайть сонцень ули любимай кати-кодама тюсоц. И пяк лама тяса игрушкада, потому что эрь куца, наверное, улихть идть-шабат, конатненди именно лямбе атмосферать тиенцы игрушкась. И да, эряви азомс, што сембе Мордовиястонок тяса мастер улихть, и пандемияда меле, зярда ломаттне лама ащесть куца, и кажнайть, наверное, появилась кати-кодама талантонза, коданза, до тя пингти самс афи содазь, што улихть тяфтама талантонза. И семнят талантне выявились вага тяфтама цебярь, мазы предметс, конат и выставканеньке кочксеме. Сюконяма, Света. Ялгат, сашенда выставкас, мокшэрзянь народнай культурань музеи. Ялгат, тинь нясасть, кодама тяса мазы, афкукс тяфтама лямбе ёфкс, пяк лама ломаньда, пяк лама мокшеда, эрзяда, мастерда, конат састь тяза няфтема эсь работаснон. И афкукс пандемияда меле тя тяфтама васенце экспозициясь, кона панжевсь, и ломаттне тисть афкукс ила. Ялгат, а тя мокшэрзянь народнай культурань музееть ингольце пяльксоц, ванода, кодама сон мазы, вага тяфтама светла якстерь, валда якстерь. Тянь лангста сембось няеви, мекон.